Right. House guard! Eyes left! House guard! Eyes front! A ver si la cambias. Bueno, quan acabem la reina i després aquí les cultures. Sí, vaig a saber. Ho va explicar, no? Que ell havia ficat el seu dins del Royal Perquè des d'aquí davant de la nostra carretera. I anàvem parant per totes les estacions que hi ha. A la meva una. No, però la veritat, en un dia la vam baixar, vam baixar. No, fa uns dies va baixar. Però en cotxe. En cotxe sí. Eyes right! Any other contact response in that area? House guard! Slope arms! House guard! Right turn! House guard! By the front! Quick march! By the left! Left wheel! By the left! Left wheel! A la una de la matinada, per exemple. House guard! Halt! House guard! Right turn!